Enaandek. The color of. What color is this? Wegonesh enaandek maanda? A. Miinaande pabwin. B. Mskwaa pabwin. C. Ozaawaa pabwin. A. Giniiwaande biiskawaagan. B. Makadewaa biiskawaagan. C. Ozaawmingaande biiskawaagan. A. Zhooniyaande makizin. B. Waabaande makizin. C. Waabshkaa makizin. A. Miinaande jiimaan. B. Mskwaa jiimaan. C. Ozhaashkwaa jiimaan. A. Zhoomnaande shkwaandem. B. Makadewaa shkwaandem. C. Giniiwaande shkwaandem. A. Miinaande doopwin. B. Mskwaa doopwin. C. Ozaawaa doopwin. A. Ozhaashkwaa bagwayaan. B. Giniiwaande bagwayaan. C. Zhoomnaande bagwayaan. A. Miinaande miiknoot. B. Mskwaa miiknoot. C. Ozaawaa miiknoot. A. Miinaande emkwaan. B. Mskwaa emkwaan. C. Zhooniyaande emkwaan. A. Zhoomnaande minikwaachigan. B. Waabaande minikwaachigan. C. Waabshkaa minikwaachigan. A. Miinaande wiigwaam. B. Kiiwaande wiigwaam. C. Zhooniyaande wiigwaam. A. Miinaande jigoode. B. Makadewaa jigoode. C. Zhooniyaande jigoode.